Ghile tusho ghuloki tova keghenguno itizini, ghile chine, ghile tusho hipau pitsüni. Kughono saghi shivepu akhi kini oveni keno tipathiu ye ghile huthi kepu shivetsüni. Aluza kha kümtsü athi ayegha pe ipeghivetsüni. Aphulu kuta, alilu kuta shi ghile hu cheni kemu, aphulu ghi alilu ghi ghile hu acheni ke, alilu lono asü eno matsaku, ikemu aphulu ye aghicho eno akithi, ikemu ni ishi ye aghicho thi, hipau pitsüni shani. Ike kughono aluza la ayegha pe vepu mzüsü sini ipeghiveni keno, aphulo kükami chochomi no amthau vilo, aghami aghi ni püzü mphilo no ghile huvepeni keno ye amtha vetsülo ishi pikelo, akükau nipu momu kinimi topumi aulaki vimi tsumba shomba mo kimi tipano pulu cheni ke amthani kelo. Ike hupaye ithena ithupüzü, alopo hupüzü, apuchomu puchopu, momu akhomu pusu hupüzü, mtazü aghinika momu aghithi mukhu pesü papucholomu pakholomu vesüpu, ohe she, ashesho, oghabomu ghasho, ajomu ghasho, ahumu ghasho, apemu ghasho, niluza la ighilo chau, webe ashesho, webüzü, tishana te athi mukhu pe papucholo süpu athi lachi khochupu ishi pini. Khashimi pe ye amuluni cheni, ipucho nanava, ikhomishi sheva, ipu aghilo thilaki ikipe khochu kelo, khochupu pano ishi pinani. Ipu sü neva khashi, khashimi pe ye aki vishi amuluni cheni keno, ishi vepu mtazü aphulo poghiveni pu tishana papucholo momu pakholo athi kitila mzüsü püsü anikamu, momu athi mu ishi kikhanu mukhusu püghiyo peo alelo kuthosüveni. Alelo kuthosüve püzü tishana pano kükami kivimi vilo aphulo, kükami chochomi vilo, amtha vetsü ake ghile kutolo ishi piveni. Ikelo aphulo akükau nono aghami vilo, o chou, amtha vetsü ake uno ghile hunikeu ghile kutoniu ani ishi piveni kelo, inahu no aricho sü pekhiveni ghile huni kichelo ye ghile ozü mla pekhiva keke, aloji tou no azü phiu paghi no kiphisü, alojimi azü phiu paghi no kiphisü ikhoghi nike. Ike hukhu no lo huni nani kelo. Tipano vilo, tho ghuaghini ti aza shipu no lo huni keno iveni kelo, aloji sani no akeu no kilo, awo kiki ghile lo hekhipu huni nani keno tipau vilo ye alula wo ipi kucheni. Ike ti alula wo tipau hekhini keghenguno alula khokikhiu kusini. Ipu alula khokikhiu no asho khüpengu pu awo kivelo küxü tsüghi ishi pini. Thoghutsa la aloji sani cheni ke, ghile huni cheni ke, noye ghabomu ghasho, ajomu ghasho, ahumu ghasho, apemu ghasho, xapu ighi maye sakini, ipi awo küxü ghi khokhi mono ti awo kivelo küxü tsüghi tishi pini. Tishi pighi, aiku ikhu chemono akhaleni, animo ikhu chemono akhaleni, asüzüngu kachemono akhaleni, ipu alula wo tipau khokhi peveni. Khokhi vepüzü ashikisha kulu shimla veke tiu aghüghü athilu pheni no akeu ghi tile ighini ke. Ipu ti aghüghü shini no akeu no asüpuhu lono alula ji, awo ji kitila asüpuhu lo süveni, alula küghü küthalu pu tile hi ashighe thasü pe ghove, ghove pu alula shitipa hu ngo. O aji kitila asüpuhu lo süpa ajo küma aupiu no tsüghaveni, ipu tisheno küsüpekhi veni. Thanawi ithena, ithena khepumtsa alula khochikhiu ngo, aghüghü ngo, ani hekipheu ngo, ishi panoküthi khepumgho lono ti aloji sanyena ajo no chileghiveni. Ipu tileno inakhe ithena panongu khalai peno asütekhe pesü aghüghü ngo, o alula khochikhiu ngo, ani heu panoküthi asütekhe, ani aghale shinjeghono ani pesü khalai peghipu. Panongu akhoghili kutopu sü khala cheu akula ghila aküsü kuthucho pesü ngo püzü uchisa ye, ipi kijiliu ti alula wo khokhipa ajo kighi lhopa anke. Ipu tipau pesü, pechili wo, pechili ji, ipi keu alu pekichile ji, ipi akeu tipau mighi shoghi, aküsü kuthucho pesü ngo pu tipau mighi shoghi pu kapeunya. Kapeu vekelo ti alula khochikhiu ngo, aghüghü ngo, aniheu panoküthü no atoghi shipu oho sha alapa sholu jekucho pu aghau, aghashuku sü hu alutoni. Aluto vekemtsa ami shive pu asütekhe peche keu hu ti ami shive püzü tisheno ani hekipheu no, kitila ani hephevetsü kelo khepumgho no mtazü ani heveni akike. Tishi vekemtsa aghüghü ye mtazü wo, aghi ado lakhi, pakholo aghi müzüsüveni, müzüsüpekhiveni, ipu ti müzüsüvekeu do aghi tipa do luvekeu tipa lo abo lakhi mlani, ike abo lakhi mlani keu ye aghüghü bo. Ipi kupu ishi abo lakhi mlani, ipu tilehi aki lono ahughi lono aji pilipu hughi ani, o ti alula khochikhiu ngo, aghüghü küma ye aqo aghüghü libe lo sumo kehu, küma sala ye anagho ghopu sü hughiva, agha lono küma sala ye shilhoni aphi, ikemu ti anagho ye aki lono vejoi küma ye ghüghü libe lo sumo ke ti püsü hu aghüghü bo lo khiva. Tishi veke thiu ghüghü hughiveni, ghüghü hughi no ti ashele iloni kelo aghüghü no atoghi shi luphevetsü akike, ani kha luvekemtsa, aghüghü no atsü kigha sü ani khou ikhisüveni. Atsü ani khou inasüve pu aye phushelo ti, awo heqhi keu jisü kitila aye phushelo küzüteveni. Tishive püzü aghami ye thuiloveni, thuiloveke ti aghüghü no azükimthe apulo no anikighono küzü no pesü ighi püzü tino kümasa ye lhoni. Kümasa ye lhokeu lo azükimthe no lhokeu gholo aki tishi kitila sini, aicho ilo ti lakhi, lakhi akinya ikhi sini, ango thi sini, akuuye sini, tishi pu ashisü no kümasa lo tipau lhoveni. Küma ye ashele ilomo ti alula khochikhiu ye ashele ilona mtha no khilemu ani lo uke tsa küha, mtha no khilemu aloji mzüu no paye athilimo. Ipu paye athilini. Timthiu ti aloji mno veküzü athili chenike. Ipu ti pano soveni ti alula khochikhiu ye. Ikemu ti aghüghü ipi akeu ghükipheu tipau ye pano ina khelu pepu akeu ye ani helu jemtsa so ani lo khile süve pu tisheno akho tipau ye so vejoi aghüghü bo lo ghope pu avenike. Ipu tisheno küma ye alhekuchulomu aqo mgho lo umo. Küma ye, küma kütashi alhechunani ti atsü sü, ashi sü, akuu sü, akitishi sü, aicho isü, isheno lhopa akeu no kümasa yeke. Ipu tisheno akishina kuchulomu küma ye küma kütashi ngo cheni. Ike thono ghogho lo ighichemo. Tisheno, athi lo kütsüve ye thiu, wo veni kelo athi eu no atughushi, atughushi aghüghü kholo athi süvetsüni. Ipu ti aghüghü no atughushi pusuo alelo süni, alelo süpu ishi pini. Akhomi tsano hiwo. Chupuni ana ishi pinani. Ipu tino, panongu kije hino inakhe khepu sühukela. Khepu sühukemi ngo, aghüghü ngo, aniheu ngo, aniheu, o alula khochikhiu ngo, ishi ye kijiliu ghi Aloji küsau no kilo ilhuni. Ipu tisheno tino ghile ashekha shivecheni. Iketo uno hi ghile tusho tsa. Timiqo no kishi ghile huche kea ipikeghi uno hi ghile tusho tsa pesü pivetsani. Hipau thiu ye niye khaghi no pine pepa ke toi tiphimni jeli, sümno puchekeu tiphimni jeli qo pitsüni ke tsaqo injulo, o hi ghile tsalamu nongu no kola inju ke pushaghi inju peni ke ti nongu khonjuani. Hipau do nongu shikimthi.